Dìreach steallag de bhainne dhòmhsa, tapadh leibh. Chan eil air fhàgail ach steallag. 'S math nach eil thusa a' gabhail bainne, a Mhurchaidh. Chan eil mi a' gabhail bainne no boinne. Agus nan robh Barraich an seo, cha bhiodh iadsan a' gabhail beinne. Bainne, boinne, beinne. 'S toil leam sin. 'S e "'s caomh leam sin" a chanas deagh Leòdhasach. Alfie, tha thu a' dol nad Sgitheanach. Cò air a tha e a' coimhead? Tha e a' coimhead ormsa. Tha mise a' coimhead air a-nise. Agus tha sinn uile a' tuigsinn a chèile. Chan eil ann ach diofar fhuaimneachadh agus beagan spòrs. Aithnichidh tu Leòdhasach an àite sam bith. Dhòmhsa, tha am blas aca tòrr nas treasa. Tha cainnt an Eilein Sgitheanaich agus cainnt Uibhist a Tuath glè fhaisg air a chèile. Dhan chluais agamsa co-dhiù. Tha, ach tha diofar mòr eadar a' chainnt ann an ceann a tuath is ceann a deas Uibhist. Is toil, no, is caomh leamsa Gàidhlig Ìleach, gu dearbh. Searbh is siùcar. Dè? Foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Mìorbhail nam mìorbhailean air aon làimh, ach, a bhalaich, a h-uile duine beag sin a' bruidhinn an aon seòrsa Gàidhlig. Tha eagal orm gun caill sinn na diofar bhlasan. Nise, a Ghranaidh. Och, tha fios agam. Bidh Gàidhlig aca. Tha an saoghal ag atharrachadh, a Ghranaidh, agus bidh a' Ghàidhlig ag atharrachadh cuideachd. Nise, bruidhinn air foghlam, Alfie. Am faigh thu facal le Marsaili mu dheidhinn GOC? Bha i aig bùth-obrach mu riaghailtean gràmair is litreachaidh na Gàidhlig. Bha ceist no dhà aice agus thuirt mi gun robh thusa na b' eòlaiche na mise. GOC! Chan eil mise a' tuigsinn carson a dh'fheumas iad rudan atharrachadh. Carson a dh'fheumas sinn a bhith a' bruidhinn mu chaogad agus trithead? Nach robh leth-cheud agus deich air fhichead cho math? GOC! Uill, feumaidh na riaghailtean a bhith soilleir agus feumaidh litreachadh agus eile a bhith cothromach. Cha robh GOC againne ach an gocan a bhiodh a' leantainn na cuthaige. Chuirinn fhìn feum air gocan no dhà airson greis bheag eile. Nach bi nèap, snèap, no tuinneap againn am-bliadhna?